अरे गोपाल दा, कई कर रहे हो? अरे दो एक लड्डू लीजो रे नाना वास्ते। अरे तो तमे लड्डू ली जावा सरू नी बुलाया, हमने बस खावा सरू बुलाया था। दो ही नंगाड़े। अरे बोरन क्या बाकी हुआ यार? अरे गोपाल दा रुको। अच्छा गोपाल दा, तम आ रहे है, तो कौन कौन आ रहे है? अच्छा, पूरी टीम आ रही तमारी? हाँ, चलो, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। हाँ, यहीं पार्टी करांगा नया साल की अपन। हाओ, हाओ। कई विशाल भाई, कौन आ रहे? अरे, कोई है नी, अपना गोपाल दा राय सेठ, उनकी पूरी टीम आ रही है नए साल का दन पार्टी करने अपना यहाँ। अच्छा। अरे, कई बात कर रहे हो, गोपाल दा और उनकी पूरी टीम आ रही है, तो अपन पार्टी में कई बनाएंगा? पार्टी में? अरे, अपन पार्टी में दाल बाफले बनाएंगा। अच्छा, दाल बाफले बनाओगा? हाँ, तो फिर है नी, खूब मजा आएगा। अरे हाँ, मजा तो खूब आएगा, पण सुन, अभी अपने नी पूरो सामान भेलो करनो पड़ेगो। सामान? अरे, तो कई के सामान भेलो करनो पड़ेगो अपने? चल, जैसे किराना का सामान तो अपन दुकान पे से ले लेंगा, आटो म्हा घर से ले लेंगा, पण यार, अपन कंडा की जुगाड़ कैसे करांगा यार? कंडा की टेंशन है बस। कंडा की? अरे हाँ यार विशाल भाई, कंडा तो म्हारा घरे भी नी है यार। हाँ, वो अपना अरुण नी जाड़ियो, ओका घरे को बिट्ठो, ओसे ले लेंगे कंडा अपन। अरे कई मालम यार, वो कंडा देगो नी देगो, अगर ओसे अपन ने कंडा मांग्या और उन्ने हाँ भी कर ली, तो पार्टी में आने की केगो, वो पार्टी में आएगो, तो कई मालम वो कितना बाफले खाएगो। अच्छा। अरे हाँ यार विशाल भाई, तमारी बात तो सही है, अगर वो जाड़ियो अरुण पार्टी में आ गयो नी, तो नाश कर देगो खाने को, दो जन फाड़ देगो खा खा के। हाँ यार, मो तो समझ में नी आ रही, अपन कंडा को करां कई? कंडा की जुगाड़ कैसे करां? हाँ यार विशाल भाई यार, कंडा को जुगाड़ कैसे करां यार? हाँ, एक काम करां नी, अपन ओके यहाँ से कंडा चोरी कर लां, ओके मालूम भी नी पड़ेगी। अरे हाँ यार, या बात तो एक नंबर है। ले चल, चल, चल। चलो, चलो, जल्दी चलो। अरे विशाल भाई, यार उनका कंडा यही है, बस चोरी कर लां अपन। हाँ, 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 चुपचाप, चुपचाप। हाँ। जमा, जमा, जमा। लो, ये लो, रख लो। कोई आ नी जाए। क्यों? तम कंडा चोरी कर रहे म्हारा? अरे नी, नी, हम तो थारा कंडा बिखरे पड़े जो जमा रहा था। हाँ, हाँ, म्हारे मालूम है तमारी गात। ये कि नयो साल आ रहियो, तम पार्टी करोगा, ओके लिए कंडा चाहिए। तम बताओ म्हारे, तमने पार्टी क्या कर रिया है? अरे अरविंद, जो अपन ने सोचो, वो कोई डर हुयो। तो चल, धर ले कंडा। आ जाजे, कल पार्टी है अपना कुआ पे। चल। कई अरुण, तू आटो मस रियो कई? हाँ। नमक वमक डाल लियो में? अरे बाप रे, मैं नमक रखनो भूल गयो यार। अरे औलाद, कई कर रहा था, नमक पटके नी है में। हाँ। कई दादा, कई नाम धरवाओगा भाई, वो भाई इतनी दूर से आ रहे गोपाल दा राय धार जिला से। हाँ, डाल दो जल्दी। बस, बस, बस। कई तम प्याज काट रहे कई? हाँ। अरे तो दादा, कई हाथी बराबर काटे, थोड़ा छोटा छोटा काटो नी। हाँ, छोटे छोटे काटे, देखिए। हाँ, ये सब्जी में ऊपर को ऊपर तिरेगा, तो गोपाल दा फिर इनके तोक तोक के खा जाएगा। नहीं, नहीं, मिक्सर में पीस लेंगे अपन। हाँ, मिक्सर में पीस लांगा, यो सही रहेगो। हाँ, हाँ। काटो, काटो, और इनकी सलाद भी बनानी है। हाँ। हाँ, हाथ मत काट लीजो। ओए, आटो ज्यादा गीलो मत कर लीजे, चीला नहीं बनाना, अपने बाफले बनाना है। हाँ भैया। हाँ, ये तो चीला को आटो बना ले। हाँ, हाँ। ले अरविंद, वो भगोनो लेके आ तो। हाँ। यो ले। ये टमाटर है नी, उबल गया, इनके हेड़ लां अपन, इनके अच्छा मिक्सर में पीस लांगा, तो पेस्ट बन जाएगो, दाल और मस्त लगेगी। अच्छा। पेस्ट बन जाएगा बिल्कुल। हाँ, आज गोपाल दा नी, ये महाराज का दाल बाफला खाएगा नी, सालों साल तक नी भूलेगा, बार बार नी आएगा वे। खुश हो जाएगा बिल्कुल। हाँ। अरे अरुण, यो अलग क्यों कर दियो आटो? अरे भैया, एकदम ही नी, इतनो आटो नी मसरे तो। अच्छा, तो एक और क्या बुला लेनी? अरे हमने दो यार मार दी गुंदी। जल्दी है। मार गुंदी मार के। हाथ धो ले था? हाथ धो ले था। हाँ, मैं, हाँ, सर। हाँ, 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 हाँ। ज्यादा गीलो मत करजो हो। हाँ। दूसरी बार समझा के जा रहियो हूँ तुम्हारे में। हाँ। ये तो चीला को आटो बनाता था। बिल्कुल भाई साहब, बिल्कुल। हाँ। हाँ, कुड़ पानी कुड़ हल्को सो, ज्यादा मत कुड़जे। क्यों रे, थार से की नी मैंने कि बड़ा बड़ा मत काट तू, ये हाथी के हाथी क्यों काटे जा रहे? थोड़ा छोटा कर ले इनके। तो मिक्सर में पीसांगा नी इनके तो। अरे हाँ, पीसांगा, जब भी छोटा काट। हाँ। छोटा काट दे भैया, छोटा। छोटा। और लहसुन छील लीजे जल्दी। हाँ। तू मिक्सर ला, मिक्सर खोलू। वो भाजे का शॉप है, ये पीसांगा अपन मिक्सर। हाँ, चलने दो, चलने दो। हाँ, हाँ। अरे और तू कई पटेल, कई उभ्यो, ये सलाद का सामान धो ले। हाँ, हाँ, मैं धो दूँ। फिर वो आएगा जदे काटबा दौड़ेगो कई। ये गाजर धो ले, ये मिर्ची भी हम पटक ले, धुआ जाएगी, गिले ही। अभी धो के अभी काट रहे हैं इनके। हाँ। और वा ककड़ी हेड़ ले अपनी। ये टमाटर भी धो ले, ये सब धुआ जाएगा एक में। जा, वहां जाके धो के ला इनके। धो ला जा, तुम्हें मिर्ची पड़ी, वो उठा ली जा। जा। अरे तम तो करो, तमारा काम करो। अभी नी उखाड़े, उखाड़ लांगा अभी तो। मसलो। हाँ, हाँ, हाँ। ले विशाल, ये भगोनो चूल्हा पर रख दे, मैं इनके तल दूं तेल में। अरे थारी की तो रे, तलाएगा नी, इनकी तो सलाद बनेगी। काट इनके। अरे हाँ, हाँ, तल दो इनके। बैठो। बैठ जा नीचे। अरे नी रे यार, हमारे बात ही बात में। तल दो कई के। बनाओ, बनाओ, जल्दी जल्दी बनाओ। अरे अरविंद, यो तपेलो रखवा दे तो, इतने पानी गरम हो जाएगो। एक घंटा तो पानी गरम होना में लगेगा, उनका ऊपर पसरू। वो अभी गरम होने से रह अपने। ये पत्थर हटा रे। गरम हो गया, ऐसे धक्का दे पीछे। अरे हटा दे रे हाथ से, बराबर रख। हाँ, अब तो ऐसा करो, ऊपर तो ग्लास पानी डालांगे मैं, जल्दी ला। मैं कंडा लगा दूं आज। अरे गोपाल दा, इनंग पगे पगे कहाँ लेके जा रिया है यार हमारे तम? अरे विशाल का हॉल पर दाल बाफला की पार्टी है, वहाँ लायो थमारा दाल बाफला खिलाने। अच्छा। अरे बहुत दूर है को यार। अब दूर तो है यार। हाँ, एक नंबर बन रहा। थोड़ा छोटा बनाओ दादा ने, ऐसे तो पूरो गांव धाप जाएगो एक से ही। अरे इना नाप का बनाओ, इना। हाँ, छोटा करो, छोटा। चलने दो, चलने दो काम। पानी और डाल दो। ले विशाल, ये पत्ता खाकरे का। हाँ। ये बाफले का ऊपर रख दीजे, फूटेगा नी। ये पानी कुड़ दो ना। अरे फूटेगा नी रे। ले कुड़ दे, हाँ कुड़ दे, कुड़ दे। लो, इतने अपनो घर में नाश्तो बन गो, नाश्तो कर लो। पहला हाथ धो लो, बना लो एक बार। ए हे, रहा नहीं जाता। कई कई है यार, और जलेबी भी। हाँ, हाँ, रुक जा आराम। गिरवाए हो कई? तम बना लो पहले, फिर खा जाओ, हम खाए इससे। ले प्रदीप, ये रखी तुम्हारी खा लीजो बाद में। ले अरविंद, ये उठा ले, इनके उबल पर पटकांगा अपन। उठा आराम से, रख दे यहाँ। ये पत्ता ला, आराम से पत्ता ला, पत्ता, ये पत्ता ला, पत्ता बिछाएगा। ले, और उठा। आराम से। और दे। भाई, और तेला है? इतना ही है। हाँ ले उठा बाफले, उठा, उठा, रख दे मोए। ये पत्ता पकड़ तो, ये पहले उन्हें रख दे। और चाहेगा ये। चिपकने लग गया, देखो। ले लिया। बस, अपने दावे। तू मिक्सर चालू कर, लहसुन पेस्ट बनाएगा। वो तो चलिया है यार। हाँ, हो। ये देख, तीर पर लग गया। हाँ। थोड़ी देर और पड़े रहने दा। हाँ। ले, बलतो लगा थोड़ो और। बाफले अगर तीर पर लग जाए नी ऊपर, हाँ, तो यूं मान ले बन जा। क्या खुशबू, एक नंबर। मैंने की नी, गोपाल दा ने राजू से एक बार खाएगा नी, दौड़ दौड़ के यहीं आएगा भी अपने कुआं पे। अच्छा। ये। खुशबू में तो मजा आ रहा है। हाँ। तो खाने में कितना मजा आएगा फिर? हाँ। ले अरविंद, आई ना, अरुण पकड़ ये चालनी। इनंग कर। पग पे नी गिर जा, हो। ये में रख तो जा। लो, ये टोके बना रख लो। उठाओ। लिया भी ना। यहाँ रख दो ये पे, इन्हें। ये और ले आओ ना, ले जाओ ना, थोड़ा और ले जाओ। बस, ले लिया, इन्हें जा, ले लिया अबे। इन्हें लिया, इन्हें आ जा। मैंने इसको नीचे चालनी करके थोड़ा थोड़ा पानी ढोल दे। हेड लो ये। ले अरविंद, ये मिर्ची तल ला पहला, है ने? अरुण, दूर हट जाइए। ये वो ला, मिर्ची निकाल दे लालों में से। लाल ये मिर्च, हाँ, दे दे पूरी। एक वो तड़को लगाएंगे, दाल में टेस्ट आएगो लपक के। हट जा यार बे। हट जा, हट जा, हट जा, हट जा। ले, पेस्ट कुड़ दे अरविंद, यो पूरा पेस्ट। यो एमे नहीं, यो पीस के डालेगो अभी। रुक जा थोड़ी, ले, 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 ऐ तो पीस के डाला। आराम से दूर से कुड़ दे, करछी से कुड़ दे, करछी से। दिखा तो इन्हें। थोड़ा रुक, डाल दे, डाल, डाल। आराम, दूर हो जा। हटा। थोड़ी और कर, आदमी नहीं है। थोड़ी और कर, घुमा जो नी कढ़ाई के। तो खड़ा मसाला डाल दा। हाँ, डाल दो खड़ा मसाला। ले, फाड़ के डाल तो जाइए सब सामान, पन्नी मत फेंक दीजे, है नी? और भाई विशाल, हम आई गया, पूरी टीम के ले आयो। कई बनायो बता। इन्हें आओ नी। ये मिर्ची तली है अपन ने। अच्छा। ये लड्डू हैगा। हाँ, हाँ, हाँ। ये पकड़ तो। ये में बाफले हैगा, ये देखो ना। अरे वाह, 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 क्या बात है। और ये दाल हैगी। अरे वाह, वाह, वाह। बस बैठो खाने के लिए इधर। हाओ, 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 बैठा। हाँ, बैठो। बैठो रे भाई, बैठो। बैठ जाओ। बैठ जाओ तुम। राजू! हाँ? हुई गयो भोजन अब अपनो टनाटन? हुई गयो, चला फिर? अरे अभी कई का चला? हूँ पोलोथीन लायो, थोड़ा लड्डू ली लूँ। देख जे, पकड़े मत जाजे। अरे नी पकड़ूँ। ओह नो! अरे गोपाल दा, कई कर रहे हो? अरे दो एक लड्डू ली गयो रे नाना वास्ते। अरे तो तमें लड्डू ली जावा सरू नी बुलाया हमने, बस खावा सरू बुलाया था। दो ही नंगाड़े। अरे बोरन क्या पाकी हुआ यार? अरे गोपाल दा, रुको।